चालू नहीं। अमरपुरी धाकनन्ना इंद्रदेवना दरबारते। अमर-, ए इंद्रदेवना दरबारते। ए बचर बड़ी मंतोर इंद्रल बचर बड़ी मंतोर इंद्रल भड़े वो ना सुरताने। ए बड़े वो ना सुरताने। जय बोलो शंकर की। ए इंद्रदेवा, पेशोरा नीतोर से लड़ाई तुमले वातन, बचर बड़ी मंती, निवा बड़ सूड़ले वातन। अरे, अरे पापी दाइत, निम बोने आंदीरा? निम ना राजनाग वासी निम नाकोन वेरु चिंती की, अरे पापी दाइत, बोर्रा निमे? अरे इंद्रा, नना उर्स पर्व दाइतना आंदोन, बदल समझे माती? देव देव इंजन निमे इंद्रलोकनाग राज कीसेर मंती। नीतोर से लड़े कीसी नीवा राजुन उंदले वातन, बदल समझे मंतीरा इंद्रदेवा? नीतोर से लड़े कीसी नीवा राज मैकानी, नी राज नन उंदले वातन, बदल समझे मंती इंद्रदेवा? अरे दाई, निम बोनी रांदी। ए बचर बड़ी, मंत्री रहता बचर बड़ी, मंत्री रहता बड़ी, वा सुनता रे। ए बड़ी। ए बड़ी, वा सुनता रे। ए भवानी वा सुरता रे, ए भवानी वा सुरता रे। ए बचर बड़ी नी मंत्री रा। ए भजन बड़ी नी मस्ती रा। अरे, जग भी तंत्रा। अरे इंद्रदेवा, सूड़ती नावा बा, बचो डगुर मंता, बचो शक्ति मंता नागा। इंद्रदेवन मैतोन, इंगे इंद्र, अमरपुरी ना कैदे आता। अमर पूरी तर राजा ना तो ना, अमर पूरी तर राजा ना तो ना, आ तो ना, उस तो ना। आतोना उर्सु परवाना। अमर पूरी ते राज। राजा अमरपुरी तो राजे उत्काने, अमरपुरी तो राजे उत्काने, राजा उच्चीनन राजू की काने। इतवारी इंतवारी बढ़िया, बढ़िया रीति से वाला। ये नहीं, ये तो कोदा सर्वाइवल, राइट। राजा उच्चीनन राजू की काने। शुक्राचार्य ना आचार देने, शुक्राचार्य राजू की काने। राजू चीनन राजू की काने। जय बोलो शंकर की, बोलो शंकर की। इचोर चोकोट ना राज बस्के डाले ढाव सूड़ कर मत्तो नेंड गड़े माता। बता चोकोट मंता सेवका? जरा झाडू फम। नन उद राजू आगा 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 वाजो रे। मंता डुमकने किंता। हाँ, ऐसे मारो। मारो ना। भाई निका। अरे सेवका, इद नगुडर अमरपुरते नने राजनातन, नने डगुनातन। इद राजनात ना आगे ते मंदना अनि ताकना। इगेट समदो फिर वाड़ी समदो ना कैदे आता इंगे। इगेट बदु। नारायण। बदल की सेवका? हाँ, नीवागते मंदा इत। मंदा तो उसी सीन तो नना बता समझे माती, सूड़ती के? इंगे दे हाँ नाटना बाई डागले समदिर के आकी। नाड़ी सड़ा सतरा गितरा समदे आयना। नाड़ी चोकोटना सू गरीब मंता, नाड़ी राज उदना, राज तू चिता कुसना। हाँ वेहा। मला आंतन। जय बोलो शंकर की। पापी उर्स परवाल नाराज उंतोरे। पापी उर्स परवाल, पापी उर्स परवाल नाराज उंतोरे। पदवी चरकी का मान की काने। पदवी चरकी का मान की काने। पापी उस बरवाल, पापी उस बरवाल, नाराज उंतोरे। लद विचार की करना मान की काने। Right, very good. नारायण, नारायण, नारायण। नारायण, नारायण। नारायण, नारायण। हे इंद्रदेव महाराज, हे इंद्रदेव महाराज, बारी चोटा डगुर चिंतात दिसांती, बतल पिकर लागता नीक वेहा। हे नारद मुनिवर, बतल इतके पापी उस पर्व दायित वासी, ना तोड़ो लड़ाई कीसी, ना राजुन अनि ना सिंहासनतुन गिरे उंची ओतोर, तान लासी नन वेल्ले दुखने मनतोन नारद। नारायण, नारायण, नारायण। हे इंद्रदेव महाराज, नन उंदी उपाय वेहंतन केंजा। वेहा महाराज। राज दशरथनग सोंजी, वोन मदद तलका, मिंगे नीवाद काम आया परंता। सो, जय गुरु महाराज। जय। ओम नमो श्री नारायण। नारायण श्री नारायण। ओम नमो श्री नारायण। मंदे हेतु नारायण, मंदे हेतु नारायण। नारायण श्री नारायण, ओम नमो श्री नारायण। नारायण श्री नारायण, ओम नमो श्री नारायण। नारायण श्री नारायण, ओम नमो श्री नारायण। ये तगु मनवनी नारायण, तंग तगु मनवनी नारायण। ये तगु मनवनी नारायण, तंग तगु मनवनी नारायण। नारायण श्री नारायण, ओम नमो श्री नारायण। पाठ मंत्र आवा। नारायण श्री नारायण, ओम नमो श्री नारायण। नारायण, नारायण, नारायण। नारायण, नारायण। श्री रामचंद्र की। हे आजा राजा नरकुरा ना ना ना, आजा राजा नरकुरा ना ना ना, आंदुना दशरथ राजना। आंदुना दशरथ राजना। श्री रामचंद्र की। तुम चलो ना। खुदा ना हो। हाँ महाराज, बेंदल बेक बहान वायमर। हाँ दशरथ महाराज, बतल इतके नाकुंदी विगुन वाता। तान लासी नन्ना नारदानगा सोत्तोन ते नाकु नारदाल वेत्तोर। सिले बत्ती निमे दशरथ राजानगा सोंजी नीवा बतलैते मदत कीनुर इंजेर वेत्तोर महाराज। तान लासी नन्ना वेल्ले आशाते नीगा नीवेरी ताक्सोर ताक्सोर वातोन। बता वान बता, चलो वेहा इंद्रजीत महाराज। बतल इतके वेवल, पापी उर्स पर्व दायित वासी ना तोड़ो लड़ाई कीतोर बैडगोर। अनि ना राजुन गिरे उंची वोतोर, अनि राजनाल नाकुन टेंसी पुड़तोर, अदेन लासी नन्ना नीवा चरणाते वायवाल आता दशरथ महाराज। आहा, तानसाटी फिकर सिले इंद्रदेव महाराज, नीवा राजुन नन मैसी सीका, तानसाटी निम फिकर कीमा, फिकर सिले महाराज। जो आज्ञा महाराज।